Mi fu sene fu wiri Azande dunduko ti gu nyemu du re. Mi du nga Mustafa Akumbasayo. Mi ti gu kporo nga RDC wa Ngono. Si ima susa dungu arame, mi afuranga rigbu rigbu re te. Mi na gia roni, na gia roni dunduko. Pai namanga kumba nga mbusa, boto na igira igira. Sidu, wa ndu mi nga parangi sana pare, mi gasi he fuko kina wo. Sidu, mi nika gumba kina wiri sangba telefoni ni wiri guruhe zezeredi. Ki nye mi, kumba sa navungu wiri ko ni wiri kumba gude. Wiri ko re gako sunge na ngia kina abanga. Gu kura aboro na ya tini angbandi. Ono ngbandi rogo pa Zande yo nga gu, gu kura Azande ayamba nga gu ngbandi, nga gu du yari yari nga mbiri. Me gu kura Azande kini ya no banga. Gu gude re na giro wiso kundu na fo banga. Kura gu, kini kundu na fo banga. Bako kini, ga bako sunge nga wiso na da, ko kini ndu ku oro tiyo. Kini de gako bina, de, ko yego. Ko wiri ko ndunga te. Na du nani, bako ki bi re gu pa nga, ah, ka si ta du wai? Ku gude re mi mangi nga sunge be ko ya. Fuo ho ko kini ya wa du awere, mi nika manga ko na wiri bini. Tangu mangu wa kini da, ko ni gbari kini ndu ku oro tiyo. Ko na de ngua, ko ki de ade ki mbu ambu ringiringi. Kini ndu kini de gu kini mbu ambu ringiringi. Kini de gu kini mbu ambu ringiringi. Ko ki ga. Fuo ga ko, i ki agi ku oro tiyo yuru. Ngua ki pe ngio, ngio, wu be wi ge si ki ti biti. Sana bako ki a, baba, wa du kina mo ni ndu ku oro tiyo, si namanga wai? Ko yo nga ni re. Da na de ngua yuru? Ko ki a fuko wire, mi mai sunge ti angito. Angito du na de ngua fere yo. Kini baha. Angito rogo gu kura pa Zande i ayamba ru nga gboko. Ami du na de ngua. Ah! Gude ki bori ko ki ya nyambu boro ngito were nzunzu ka de ngua. Rago ki giri wiso, bako ki ndu berewe, ki ndu ki de gu kina wo, kina wo, ga gu wiri ko sunge kina du ko aba kina banga. Sa mo ku rinda ko na fu akurako. Pa yene, nga buba ra de bino ki yego, wisi kino yuru, angito ki ndu fuo ko, wi ki moi sunge bera yo, ami kini ka ma ngua, ngua kini ti yuru, akurako ki a fuko ziredu, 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 ziredu. I ni ya, ah, na wasa kpakuti ngba bakumba gbe, ani mungi wa gu ngbanga no, ani ndu nga ko yo nga ani re. Tangu mo susu, ani ka, ti gu kura sa, ani ka bi agu angito re bi wa rami na de ngua, na de bakumba gumba. Kini ye wiso baba, ani gbari nga ka ndu nga. I ni gbari, ko ni gbari na bakure ko ko. Ya ba, gua bangari no yo ne, wiso, bakumba kini di, ine mbuni mo nga David, uru nduko David ku beni yo na gua bakure ko ko ri nduko, i ni nduko. I ki de ngua de, ki de ngua de, ki de ngua de, ki de ngua de. Allez, i ki ga. Gu yuru re ka si apanga ya. Ko ki a fuko, aba na si namanga wa si apanga ya? Ko ki a fuko no. Sua, ami ngua areme ka mi mbu ambu. Allez, i ki ndu ti ue uru, ki de ade, ki de ade. Ngua ki nye toni. Ko ki ana gu yanga re, ye ki ga ma, ki ya ono ani bingo, ki ye ngua areme, a hino ndu gba no ka nsanga nsa. Gbare ki ndu kini nyasi he. Fuo ho, ko na fuko wire. U he nga tatamana. Si ni gori yo. Berã, mi ni fu furoni nga ga sunge. Sidu, gu pa mi ni ya furoni angito, angito te. Mi mangi e wo, tipa ko yugo gu he nga sunge furoni nga awire. Wai du boro amanga sunge ka raka. Sidu, wa agu apai ni namanga areme, ani nga aba agude. Tipa gu he nga rugute, na sunge na agu apai re, si na ida na tatamana kuti agude, ani rugu ka rugarã, na rugu rukuturu, wiri abini. Wa ka kpa mangaha wo ya, ka wiri ko ini nga sunge te. Sidu, gu wiri bete ni du ngba ni nyemu were. Sidu mi ye ka mbu he furoni nyemu were. Sene fu wiri Azande dunduko. Mi sana pa aboro dunduko, a Mama Christine, Yvette, Chantal, Pasteur Emmanuel, Dadu, Papi, da mi ka gide paoni administrateur, Baduru, agu aboro du ye kuri gbu, mi na gia roni na gia dunduko. Pai namanga wiri kumba nga kina igira. Sidu wa sina Mbori be kua ma be kua ma. Wene rame. Wene gani ugbo. Ani ku sungu ani gumba rigbo. Ugbo ka du ni gu kura sangba tire ngbe ni gumba gumba furani. Tambuapai. Merci. Wene nyemu. Wene rame. Tambuapai ni bakere he gu mi re nga Palangi. Mi ima gia ro. Wa gu mo gia rimo re nga Irunga. Gi da ko tipa ni nga mi ni ru aru ni babidihe ka asadaka ino ginipai du na sisa rogo gaani rigbo. Tambuapai. Ono mi gu du awere na garã nga gu i ayamba ha biata bawe na bisue. Oui? Na zela mu ke na vene. Ti gu mi naape nga ya wo, mi gu du na gu garã yamba biata bawe na bisue. Oni gu du Sudan yo ki yambu he nga 35. 35 rogo Anglais. Ni ki ya mi wo 35 rogo Français. 35 rogo Lingala. Ti du mi naida ka pe ono, bambata gia mi agere nga ga adaka kpuro re, daka kpuro. Ka daka ka kpuro ho. Rengo du bambata gia mi agu. Ti agu du ngba ha angba ti ni babidihe gbia ni du rogo sakapai rogo rigbo wa gere ka fura kuri apai wa gere ka mi gi nga ga adaka kpuro te. Ono mi ima ima mi agianga ha te. Ti du adu na gu kura afu, ti du adu na gu kura aba. Na gi agarã mi ada na ni re, mi sono kina boro kua Azande ya, agu mi ape foro re. Mi ima manga singia agarã wa ku Sudan yo. Mi ndu ku Uganda, mi ima ima koyo. Ami apenga tie Ndoromo yo, ka da yo rere Akpanangbara, Gangara, ka da rogo agu aba re Nguma, agu aba re du mi namata rogo ku rogo ku Abarambu yo rere, agu aba re du mi namasisa rogo. Mi ka da no rere, aboro mo adia re ti re nga mi ni awere ka ti vura du nga mi ni ka manga sunge na pusia aboro, ono fura kpure mi nga gu mi nasoga nga ti kuru ngba re ya. Mi nayamba ya ku kporo yo aregbo du, awire dunduko mi adee i ni kina gu pa nga fura kporo. Mbiko pa nga ya mi wo, wa du ti du. Gu tangu ti ni ka ye ka da ni nga ya wo, boro ni pe kina fura kponi. Mi ni afu yo ka vura ka ndu ka da wari a. Ka vura ka gida pai gi apa du rere. Mo pa nga fura kporo ni nye ni fura kporo. Tambuapai ono ti ni babidihe ani ini agu afura nga adaka kpuro, atindiro wiri Nzaga i na pe pa nga bakinde. Wa pa re dunduko na ngba arago gbe ka gia nga mo naundo rani wa gure. Kini zaki azaka furani ni bi tie nga daka kpuro, ti ka rago ima ngba ti re ni bakere he. Tambuapai. Ani akina, ani ka dega turani na, ani ka gbata a, adu adu na gu kura aba akumba. Nga agu yo du na guri na pai kuri agu apai du rere. Tambuapai. Tambuapai, kawire nga Mustafa tipa ka gia pa ro, ra ngba ti re kawire. Mbori banda ro, Mbori fu zia foro nga ga bata. Ko ni naunda rani, ko ni nabatasa rani, ani angera kina koyo du ko ni. O biri rani ni nyesi ni gako ni enge kina ka ndu, Mbori ka maa be amaa ri ro. Mbori u ka maa ku kuri ro, ra ngba ti re ka gia fura ro, mi fu sene fu aboro dunduko koyo. Agude dunduko. Mbori ru ro na gu dawa nga gako aboro nabi nga ya. Ani ambu tirani a kina ku beko. Kina ko ni ka ngia gamu dokitere, gamu munganga. Ni ka batasa ro. Ngua ka ye kina koyo du ko ni. Tipa ka undo ro. Ani naida Mbori undo ro, Mbori tumba ro kuari. Ku ka maa ku kuri ro. Ani fu sene foro koyo. Tambuapai, bedi rame, bedi yuru. Merci. Tambuapai, Palangi aha, tipa gu pa mo ni peke furani. Nga rimo supu re, agu rani ti ani ta ino nga penza te, ani ka wirika awirika. Tambuapai. Mo du ani kina bedi. Apai runga sene aforo koyo. Wene yuru aforoni dunduko wiri Azande. Tambuapai gu mi re nga Mustafa nga mo. Mbori mo be kuriro. Ani ka kpara fu Mbori tipa raha. Mo du adu wenengai. Ti mo baira. Mo ni agu nga kaza. Ti ni ye ye. Ti ni ye nipo. Tipa ka nyasa ti na, ti na gunga go nipo te. Ti na du nga zezeredi gbe. Mbori na kina mo. Mo ahu ahu, mo dada wenengai. Tambuapai tipa ka sa pai tipa pa gaani pai wa ani sana ro. Ani gu da du wenengai. La Rose, bangisa de ure. Mi ki poro Papi kino. Ore ma geri mo supu daka daka. Ya we, gu ri de ure re, mo bi kina gani foto wa du ani na ko. Gu gi na kpia boro. Gogo kuna kidere. Agu anata, ana pa ya gene. U pe nga Pazande re. Kuna pe gu, kuna mi ya fuko zire. Kure mi agia nga te. Akenge pe foro. Ka ngo ni du dagba rani kere. I du re areme. Kuma fu areme rire. Mi ngere rogo pa ga supu ki supu supu, mi kia gwera ngware ku gu du were. Ti nga binza ni ngia ko, ti nga da ni ngia ko. Ku du bakendi yo. Ko ika da, ya fu ku ze kingo wa ka ku WhatsApp pa gu du yo. Ko ko ra gia ngba, ko ko ra pe re. Irunga. Mo wari mbono? Ime no nga mo risa. Ime no nga mo kudu adu. Mo sungo sungo. Ma sungo sungo te, mo ru aru, mo ko irunga. Bakure mi, Pazande ni pe furo nga ya pai tu. Mo ni ino nga ya we, mi na ka pe pai, kura pai fu aboro. Mo ini agu aboro na kpara fu Mbori rogo akanisa nga ga abuna. Agu aboro re i na ume ka ino Pazande. I na ume ka ino Pazande. Mbiko ka mo ndu ku abuna yo, mo na kpara fu Mbori rogo ga fura. Mo kini ho kitabu beyo. Agu i na ke kare. Wa aboro na geda ha pa Mbori rogo yo. I na fu nga gu mo aida ka ino ho. Mo ageda, mo ino ino. Ti nga gu pai du. Mi fu sene fu gu boro du ko du ri ki gure. Mbori du naoni ki banda roni. Wene yuru naoni. Tambuapai, ma Christine, tipa ka gasa pai areme. Mi bira mi nga mo momu ki momu ki momu ki momu. Pa supu, pa supu ngba tire areme gbe, daka daka. Ana ta tara ko, kuna ya bara ando, ando ka ri nga wo, wa ri nga tiko, wa ri nga supu areme tiko, tiko supu re kuna yo bari mo ho. Mi na manga ku rire yo te. Abia gako daka daka du. Tambuapai furoni dunduko. Mi agasa pai kuti La Rose wa ri di fu sene fere, sene furo a gbe. Ana, gini pai ku yo? Baraza nga Nayango, gini pai Kampala yo, aboro Kampala? Pastere, gini pai ku yo? Pastere Isiro yo re, gini pai furoni? Pastere nga ga Sudani, ko nga Jado, gini pai? Sene furoni dunduko. Grace, Edito yo, gini pai na mo, kpoto wai? Mai nga furo ro bere vete, mai nga tiro ngaro wai? Tambuapai Yvette, ba ka abira pare ye, ya regbo. Mbori du na mo. Okay. Sene fu Azande dunduko, ri gu mokiri re dunduko. Mi du nga ako unvuru Lambert rogo ringara nga Central Africa, gu honorable du rogo ringara nga Gajema. Mi na ye bere ka fu gi sene furoni nyemu were. Mi na kura wiri fugo ka pe furani toni wa gure. Mi na zungadi awiri Azande dunduko nga aguyo na fura ri ku giriwi gere. Ani asadi nga ka mbakada nga gu giriwi gere si du nga ti wene gene. Kura regbo na da, boro afura nga te, rame ue, rame biata. Si angba nga te. Ka ani asada nga ka kodo tirani ti gu giriwi gere ya. Ani ahu nga te, na ani anyaka nga awagusa te. Ako, wiri Azande, ani sa nga gaani apai nga gu rengbe rani ka ani pe e, na ka saka apai tipa pa a. Na agu aboro nika fu agu amusinango watadu gu apai rengbe rani ka ani saka a ti agu aregbo nika du ni basasa dunduko, i ki du ti bata yo na rame tini. Mi ni zungadi rani. Agu aboro du wa ka ya agu aboro nika fu apai kurii gu giriwi gere. Ani zingi rirani ki mbakadi nga gu rigbu re, ti ki du ni bawene, tipa ani sona sono. Mi fu sene furani dunduko. Wene nyemu fu agu roni du nyemu. Wene wiru fu agu roni du wiru. Wene wiso fu agu roni du wiso. Na mi fu sene furoni dunduko. Mbori du na ani. Bakere tambuahe. Tambuapai gaani bakumba nga Rambe, ono ru aboro ku Centrafrique yo, rago ngbatire ka gia fugoro were nyemu. Mi du nga gume ro nga ani biko Alexi, ku Kisangani no, mi awirikapai ni, ono boro Dungu du nga mi, mi ye kono ka wirikapai. Rago na ngbatire rogo gi rigbu re, mi na gia apai, gu apai nga gu mi agianga ye we ya vungu re, mi na giaha, rago na ngbatire. Mi na fu sene fu agume re dunduko, agu yo du rigbu re, na agu yo adunga rigbu re ya, agu yo na gia rani, na sungo pati agu kura agume rani kini gi rani wa ani fura rogo rigbu re. Tambuapai rogo gi nyemu re, Mbori du na oni, agume re, wene yuru furoni, tambuapai. Mama o, pepe supu. Yara ina supu na raria rogoho. Moro pa Zande madakia, na ka suki waya. Parangi weri, mo ye ka undo pa, mo ye ka undo pa pepe supu na raria. Ako gamu. Babakere tambuahe ni gu wene nyemu re berewe ni gi yuru re. Agu aboro ni na zua, ni na menemene, ni na totoro tie, i ma ga, i ma piko gayo, i ma ri gayo wenewene arie. I ma kpaka gayo adakadaka, daka kpuro ku ngbayo. Ki ndu ka pipiko na mberehe. Tambuahe, mi nika karaga wiri pai tooni. Bambata pai nga mi gasi tambuahe fu Mbori bambiko mi gi fugo ando, tipa gbanga aregbo ani furanga na ko te, mi gi fugo ando nga Mustafa. Mi nika pe gu pai fuko nga we, wa wiri bakumba ni pe furani nga gaani bakindo nga Papi ko ni pe nga we, ka za na ipo ka ye, ono si kina tipa ka mbu boro. Sidu, Mbori nika tumba ro kuari. Mbori nga gu kumba na da wa aboro na wene ziga be ko. Ko nika husa ro ahusa furani kuari. Tambuapai tini ka gia fugo ro. Na mi gasi tambuahe fu agu aboro dunduko fura rogo gu rigbu re. Mi gasi re fu Honorable ku Jema yo, tambuahe bakumba gume re tipa gu wene pai mangi mo ho re. Ka gasa pai tipa ka ruga pai wa rengbe ani ka ndu rogo gu rigbu re. Tambuapai foro tini, mo pe boro wene pai. Wo du du gu he nga rigbu tipa ka saka pai ka rugo gu du ni nugo nugo si ru aru nzunzu. Wo du ya pehe. Tambuapai bakere gbe kisusi fu agu roni na rani ku Sipre yo, mi gasi tambuahe foro. Kura aboro kina rogo gu rigbu re na vo kina ngbayo ka gia kina agu apai na susa ono ka ni furanga ti gani te. Gu ni are ani na ni na pa te. Isaka wa ongo ma onga wara mbogo diwa ka dia bero wa ma ga gba, wara ma ga gba ki da. Gini pai tie du mi ainonga te. Ani ada ka gia fugo ro agia, bakumba. I ni ya i do gbere kuti ndu iraha. Mo tie nga ira gbere mo a te kina agino kini ye ye nongo ndu ki ko suvuru kporo kporo mo ku sungo sungo tie. Ka mo gbari nga te ka fura kumba. Wa du kina gu pai re du Abrahama ada ka gbe sape tini goro yo tie. Mbori kini ka za za tiro. Tambuapai. Wa mi afura aboro na bandu ko na gia re gia. Mi na bihe nga we ka si du nga fere ni gbegberẽ asada ya, bambiko gu pai nga we ho sanahe akurani. Boko kina oni mbata mi nika kura rogo gu rigbu re kusayo be zingo fuoni, kina oni na ya we mi du rengbe furoni. Gu ini mi he ti mi ape furoni. Mi aya gba gu du bero mo pe fere ani kodihe tipa si ndu ku mbatayo. Mi na pehe berewe. Guru we tipa ka banda we. Sakiri tipa ka tumba tima we kuari. Wa gu du ani rogo gi rigbu re. Ka oni me nga mi nga guru we, oni nga sakiri ya, ka oni gbata kanga yo, oni yara yara tipa si ndu ku mbatayo. Tambuapai. Ngime kini za ka kura, ka yugo bara ho gu du we ni, na ka yugo wari we gia ndu kuoni. Oni gi gu pa sanza pe mi ye furoni re wenengai. Mi akusanga rogoyo te. Mi naida ka pe pai fu agu aboro na bi agu apai asanahe, si ki za ka kpakara kpakara. Nga we, we ya vungu ni wa agianga te. Mbata fere, mi nika ya furoni oni sana gi kumba nga Mustafa Avungara. Ko ini gi ba sono mi rogoyo wenengai. Gi ko du pati re nga bakindo nga Papi, ko ini he a wenengai. Ri nga Sylvie Kamate du Ariwara yo. Ri ima ino gu rago sono mi rogoho ni babedie. Gi rago sono mi rogoho nga kina Pazande ki nyasi kuti Pazande. Mo ni na gamo aringara na gamo afarase ko re tie bingo ga rani rogo gaani ringara te re. Sidu nga gu pa ka mi pe furoni. Si tie du. Mi na gasa tambuahe fu agu roni. Nga agu roni di gu pa re ku gume. Wa di oni he ku gume. Si ni ba wene ki susi. Gu mo naida ka ino Pazande. Mo wiriki Pazande rogo gu buku Mbori nga du rogo Ziazia Kekeapai nga Asanza. Ka mo aida ka ino Pazande nzunzu, mo ndu ku rogo gu buku Mbori nga Asanza. Rogo buku Mbori nga ga Pazande. Fu agu roni na kpara fu Mbori rogo gu kanisa nga ga avuru abua na. Ku Sudan yo i na ya Anglican Church, ECS. Ka ya ku Congo yo i ki ya we CECA 20. Ka ya we ku RCA yo i ki ya AIM. Sidu nga gu pa ka mi pe furoni. Tambuapai. Tipa mo aberãse na nyemu ka gia gu pai ka ino fugo rani. Mi gasi tambuahe furoni gbe. Ka si kpakaranga bangironi ya, mi ini Pazande gbe bambiko ABC nga ga Pazande gedi mi he ageda. Na mi wiriki pai bakere gbe kina rogo Pazande. Sidu anga mi ini he gbe te. Ono gu bete he oni asana ni tipa paha. Sidu mi afuhe furoni. Ka si kpakaranga bangironi ya. Na ka si du nga tagbaga tagbaga pa a ya. Tambuapai furoni. Tipa mo aberãse na zaka tue. Na nyemu ka gia agu apai na bipa rani nga Azande dunduko. Oni gedi gu buku nga Asanza, mo nadia kina gu mbadaha nga ga Asanza ka gedanga ha dunduko. Yo du mo nika bi nyanyaki ri aPazande ni ka berã ro anyakanga ya, mo ka sana kura boro sana nga gere wa ka nya wai. Mo nika ino Pazande ino. Tambuapai. Wene yuru furoni. Gu mo du ti gene mo karaga pa fere mi gihe a. Mi sungo sungo ka pido roni nga regerege. Kura pa ho ngba re bere nga gu ka mi maiha mo agbe kurii te. Ki ta da tipa gu uru du gba. Ani fura areme tipa gere. Gu uru du gba, ani ka fura tipa ndikidi wai ka fura rogo Pazande. Zanga kura angbatunga afugo rogo wa Farase, Lingala, Arabi, Ingirizi, Pasangu. Na gbia kuti kura agu angba afugo nga gu du ni dungura dungura ku rogo gaani fugo. Gu uru du gba, oni mbakadi tironi ani ka fura idi pa gu pai re nzunzu. Wai si aida ani pe fugo rani nga Pazande. Wai si aida ani fura rogo Pazande. Zanga ka ama agu apai ku rogo Pazande nga mais, vraiment, en tout cas, watadu ka nya we, lakini, wa ile gia. Gba du nga uruhe. Mi nika yugo wai si aida ani fura rogo Pazande. Mi berẽhe, wa gu mi afura re, oni agia wai gia mi afura. Nga ziazia Pazande zanga kura ngbatunga fugo rogoho. Tambuapai. Ani nabi tirani abi na mi nika kparakpara fu Mbori ho mi ka mbeda ni ka pi aboro gihe rogo Pazande. Mi nabihe a nga wẽ kura aboro kono ho i nakpara fu Mbori kina rogo kura angbakporo. Ka mo ya funi ni kpari nga fu Mbori rogo fugo ni were, gasi gasi pa nga ha. Ako. Ani rugu gaani fugo. Si ada agu aba du ani rogo ni basasa. Agu aboro naraka na si kpakara bangiri yo nga wẽ gi rigbu re kpakara siro bangiri agu aboro re nga wẽ gi boro re ni ini gi ziazia Pazande awere ni apehe re wari. Be gupai nga kina gaani rigbu re nika ruga rani. Tambuapai. Dungura dungura, ketere ketere, na mburu ri banzengu. Mi aya furoni ti tona tona yo gi rigbu ani tona he re, ani nika ri ri he te. Atita tita ani du nika ri ri he. Bambiko Mbori akanga gi zegino re kina awere te. Tambuapai, sene furoni wene yuru.